Napas. Na, kati, tarik kaw napas. Tarik kaw, tarik. Dahil di ku, aring. Ready? Satu, dua. Dagbus makulut. Maven, in dagbus babuy. Tapus ikaw ini. Aku pa'y nanganak kaniyu, ikaw pa'y mag-ansil. May tiniya mu, may wala, atang ini katali. Bukun, tagad ka, lingkud kaw. Lan, dahil ka. Tagad kaw, matagad kaw, Ma. Lumayan ku siya, makabawas aku. Dagbus babuy. Uy, bukun babuy. Bukun ba siya? Manu siya sa ulu? Ay, taymanghud mu sa manu siya. Jadi dungug kaw lang. Kita' mu yan, unu in taymanghud mu, dupang. In katurunan niya ini, sila na ini in katurunan King Kong. Nakama na kaw sin dupang. King Kong. Pag-ubus, in apu' sin King Kong robot. Ah, robot. Na, katurunan na isab sa ini. Katurunan ka? Dungug kamu. Katurunan tayo, Be, ini kaw, mamalas na kaw, ini kaw, magulang kaw. Ini kaw pun, dungug kamu kunu'. Sarawun tanak kamu. Ayaw na man kamu magyan yan. Kaupat-upat kita ini, mga sambul kita. Katan kita taga salila. Tumtuman niyu. Biya' sin ikaw. Ini kaw, in trip mu lang mu, MK kaw. Sa' in simud mu, di' malasut ka, di ba? Mas patay pa in buhuk mu. Unu ka pa kumiyatay na ka? Minsan ini kaw magulang. In niya ku ka, agi ba sin agi siya, di' kaw. Atang itu na-check ku didtu ha Kampung Dalimas, di' maganda kaw. Dupang. Ini kaw isa ba, Ma? May tana. In kapatan tag-upat, dagbus yan, tagad, kaymu kata. Tagad ka, tagad ka. Tagad ka. Unu? Ay, ikaw magpangligat. Siguru kita ligat. Oo, ay, kanu ka lang. In kabayaan ku, bang kaw magbissara, ikaw magpangligat. Ini kaw, Ama'. Grabe, Ama', ini taga-tato, Dungug kamu. Ha? Biya' sin kita, ikaw pat, ini kaw palinglas. Pag ikaw palinglas, Ama', kapatan tag-upat, in dagbus, yan na kaymu. Minsan kita madtu pa tembok yadtu, awn kun mag-drawing-drawing didtu, bang taku da akun drawing, di' ma-drawing in dagbus mu, Ama'. Mabuga' in mag-drawing. Surindil in magdo-drawing. Pasal, hakan di sa kubing. Sadja maunit na yadtu. Piya papil-papilun na yan. Uy, dupang, aku sa ini in ama' mu. Ha? Angkan. Manjari kaw mangasubu, bukun ini kubing kandi, is kandi. Oo, angkan na maunit. Maunit drawingan na, biya' tu, in cara-cara sin mag-drawing didtu ha tembok. Yan nun niya. Na bang amun biya' ini mu yan, tu maunit, suwat niya tugsukun in katas. Na, mari sab ka ku. Minsan, kuman in ilung ku, bunnal, kuman in ilung ku. Naglabi na in ipun ku, sa' in manis ku. Siya ra may ni starring. Panjahat kita niyu katu. Dahil kaw kunu'. Panjahat. Ah, Maven. Uy, in dagbus mamanis. Mamanis. Ay, minsan aku kuman ilung, malingkat na in asawa ku, Ama', be. Dahil para na dya, Joya. Dahil para na dya, Jo. Ah, kati, kati, kati. Joel. Dahil para na dya, makaulung. Manghud niyu ini, ha waktu kita nagpangasawa kan Joya. Bukun patta' na hindi ra. Ah, klaru sa mama, be. Nagpangasawa, nagpunal sa niyu. Aku, Ama' mu, ha? Sumay kaw magkarag ka aku. Oo, ano ba? Ha? Jari, manjari mu asubuhun in asawa mu. Eh, Ay, kamu magbatu api. Bunnal, in pagpangasawa, magpitna na kamu. In pagpangasawa na mu. Ikaw, Ama', in kung magpitna-pitna, magkalamud kaw sin kalan sin magtiyaun. Maulit, may nang kaulitaw. Na, bukun na sa in ulitaw, apu' sa itan na sa inyu. Alam, makadugal-dugal kamu ini. May tama nga iyanun niya patta', dugay nga niyatud ka, eh. Patta' ku rin, di' alam mu. Ang pabunnal, bunnal. Patay, ini okay magulang kayo. Mu. Ina' ku. Magtalutaw mu ba? Atuy, magtalutaw mu. Na man, magtalutaw mu. Ah, kaku, way music? Sabun. Daan na kaw palamud. Sumbung ka! Ah, mic, yan na, mic mu. Ano ba? Ah, mic yan, mami, yan, tayo, unu pu na sin laway niya? Bis, unu pa in request niyu, Rayang? Way sulatan na sa ini? Biya' diin kitaun nila ini ka, turag dupang-dupang. Yes, mag-disco kunu'. Ma, pag kita, kita Pali nila sa gambuk. Pali sa gambuk, tunga kita kunu'. Ah, mag-disco na kita. Sa gambuk tunga, boss. Bunnal. Ah? Ah, mag-disco na? Uy, ang kajam. Ah, ang kajam, ang disco? Okay. Ata na. Na, na subay lanu-lanuan niyu tu, ha? Sa' pagpili Na, lubus, eh. Dungug kita na, bis ku pa, subay rin tu, ha? Dungug ka na in taymanghud mu yan, sab. Na, kita, nag-style na. Pasal in, subay in lanuan, subay lanuan. Okay, jadi, unu, kailangan,